Ареспублика Къральыгӏва библиотека апны асквш 2018 ауацӏала ршӏыйарала бзита тшгӏазырбаз ауысагӏвчви агӏвгӏвчви йрайхӏвахтӏ. Йгвыргъьару атшын ауат культурала Къарча-Черкес аминистр Барокъва Рамазан хӏреспублика аунашвачпагӏв йыхьызла асогӏаква рыквнайыргатӏ. Ауат дрыуапӏ «Алашара» адкӏылара агӏачӏвагӏгӏв хъада Чкӏала Георгий. Агӏвайщчва, афилология наукаква рдоктор Чкӏала Пётри йари, йацыта йгӏацӏырщтыз «Айсра апхъала абаза литература йадынхалуаз аинтеллигенция рылахь» йызхьзу акнига йаквнагахуа аквырцӏатӏ, ареспублика ахъада йсогӏа гӏаквнадыргатӏ. Ари книга саща Пети сари йацагӏгӏвтӏ. Ари наука нархара амапӏ, рыцӏа йззынарху абаза литератури абаза журналистики рыщайдза гӏаджвыквылыз асквшква. Ауи агӏан ауат йапхъахауз ачӏвырхъаква тызпуаз, йапхъахауз амгӏващ алызкъьуз ауагӏа йгӏарыквчважвитӏ. Ари анхара «Алашара» организация анаука программа апкъ йтата йакӏвхӏыршатӏ. Йыззынархаз ауагӏа йрымдырхуа, араъа 30-гӏвы рхабарква гӏахӏхӏвитӏ, ауат йрыуата хӏлитература апны зыхьыз гауа, зыхьыз рхӏвауа заджвмаджвпӏ. Йауа ухӏварыквын, ауахьауат ауи апш дукӏ кӏара рчпарныс йгьахамдзатӏ. Азджьакӏ ауи асквш 30-ква рагӏан йакӏвшуз ачвгьараква ауагӏа алажьата йнаркӏваз йаладзыз аъапӏ. 19-гӏв айсра йпшцӏалын, агӏгӏвы гьгӏахънымхӏвыхтӏ, ауахьауатгьи йтнагата йгӏацампахыз аъапӏ, зджьара акъраль ауахьауат акъалаква рпны йгӏатахан, арала йгьгӏамихтӏ. Ауи гӏалцӏла абара ажва ахъазла Мгваджыкъва Абдул, Малхӏваз Мурадин, Сид Рума, Мыква Хӏасамби, агьиква ауи апшта рхабар ауагӏа йгьырдырам. Йара йырчпаз ауыс, ауи йапхъахауз амгӏващ алкъьара магӏын ду амата йыгӏбан, ауат рбзира хӏымрыдзуата атурых йгӏалагӏжьныс хӏгвы йтата абари ауыс гӏаджвыквхӏцӏан. Абаса йхӏырхъйатӏ, ари апш книга гӏацӏцӏын, йаргьи сынчӏва ареспублика ахъада йахча согӏа гӏаквнадырган, ауи хв ду амата йхӏпхьадзитӏ, йауа ухӏварыквын, ауи ари йхӏчпаз магӏныкӏ шаму, закӏы йшашӏысу йазхъаунарцӏауата йаъапӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ ауи апш аквыргылара назахвуз зымгӏва. Йазхъахӏцӏитӏ хӏапхъалагьи Чкӏала Пётри Георгии абаза уагӏахъа зыргвыргъьуш агӏвыраква ркъальам йшгӏахъыцӏуаш.